Selamu aleykum. Ez ewte şima rî yew estanik vana, estanik bi ziwanê Zazakî, bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê dew, bi ziwanê qezayê xo ez vana. Ez Bekir Şimşek, dewa Amînî ya, ez beytarê Pîranî û Gêl a, ez nizêkê Pîranî, dewa Pîranî ra. Ez ewte şima rî yew estanik vana, estanik bi Zazakî vana, vanî zemanê verê de welatê Zazayan de yew dizd beno, zaf yew dizdo zor o. Andik dizdo meşhur o, xo texlîd texlîd keno eway îblisî, wexto çî tira wenî yo hê nêvêneno. Namê jê zî Elî û tira vanî Dizd Elo, Elo Dizd. Ey eno rocê şew dizdê keno, roc zî saray de, qiralî het xizmetê qiralî keno. Ey rocê o dizdê keno, xalê jê zî kenî. Vanî ya vanî vaş kokê xo ser o hêşîn beno. Wexto xalê kê dizd bî, kê zî dizd benî. Yew gede genelde yüzde sera 80 xalanê xo şono. Semedê aye wa wexto ke zewcay zî se yew cenîya esîl, yew do xalanê jê ke bewnî, ke a keynek rê bizewcî ya ke vêk berî, daha baş beno. Ey vano rocê Dizd Eloyo xalê xo yenî têhet, Dizd Elo vano xalo, vano ha, vano to dî, vano ez warzay şima ya, şima ra vêrta, vano dizdêyak ez kena, vano ti kes nişno biko. Eno vano, vano warzay mi, vano bew mi ra bewnî, vaş, vano kokê xo ser o hêşîn beno, vano ti nişnî xalanê xo vêrî. E, ti ma şî ema ti ma nişnî vêrî. Dizd Elo vano xalo, vano a, vano senî şima nêvêrena, vano ti înan nêkenî, vano bo wêra, wêra di yew nihay wêra de, yew leylek wêra di nihay ser o ya. Alînê xo ser o ya, vano qirpik kewta û vano a, ez şona niha. Ez şona hakanê ca tirawena, vano ya nêveynena bile. Ey vano Elî şo, hadi ez veyna. Eno daro, Elo daro der kon, der kon, der kon, dekon yewna şikil kono, yewna şikil, xal zî dima şono. Xal zî xo dekon yew şikil, Eloyê nêveyneno. Eno şono der binê werdek ra, hakan gêno ano war, yeno vano xalo to dî, vano mu hakê leylek erdî, leylek nêdî. Vano leylek nêdî, vano e. Ey vano Elî, vano hela xo ra bon şalwarê to kurey. Ey xo ra cêr ewnîno ke Elî bane baqlîz o. Vano xalo eno çi bi? Vano eno çi bi la? Vano ti bew xalî ana, vano ti şî to nihay ra leylek ra to binê ca ra niha tirawit, vano mi zî vano şalê to vetî, vano bira to nêdî. Vano heqet a, vano warzay, vano xalan şonî. Ey Eloyo xalê xo hinî pêrey dizdê kenî. Kura şonî pêrey dizdê kenî, kura şonî pêrey dizdê kenî. Ey Elo roj di hetê saray de xizmetî jî keno û şew zî şon dizdê keno. Ey rocê Elo şono man van, goşdareno, qiralî yo, wezîran o, aqilmananê jîn goşdareno, şew şon dekeno xizna, di tenekê altun gêno beno ke. Ey nihay jê veyneno, xalê jê veyneno, vano Elî, vano ha, vano, vano to di tenekê altunî erdî, eno yew zaf karo baş o, to enî senî wa tirawitî, to kure ra erdî? Ey vano xalo, vano ez ê feq û feqîrî nêtirawena, ez şona zengîna qiralan tirawena, vano ê qiralî tirawitî. Ey vano enî kurey, vano ez zî yena, vano ti na ra şî mi zî xo rê ber. Ey Elo vano tamam xalo, vano ke ez şîya, vano ez ti ma pîya şonî. Ey Dizd Elo zî roj zî şono saray de qiralî yo xizmet keno, wêra goşdareno, wezîran, aqilmana goşdareno. Vanê xeber dekona saray, vanê dizdî dekewtî xazîne, axay, qiralî, vanê di tenekê altunî berî. Ey qral veynda wezîran dano, veynda nihan dano, veynda aqilmananê xo dano, vano eno gure çi yo? Vano wellahî, vano dizdî dekewtî, vano bonder bî. Vano ma newbeçîyan vêşî bikî û ma dormê hazîne zî ma niha bikî. Ma qîr bila bikî û wa dizdî nêşîrî. Kam de şi wa pa mano. Ey eno qral von tamam, gênî dormalê nihay, gênî zîft rokenî, pêro rokenî. Eno Elo bonderê dizdî bîyo, nişno vindo, în goşdardo. Xalê xo ra vano, xalo ez şona, vano dormê hazîne, vano pêro qîr kerdo, vano ti mey, behendî tede manenî. Vano, vano warze, vano ez yena. Vano ez yena, vano nêbe ez wêra vindena, vano ti şo sere, waxto to di tenekî erdî û teneke yo mi rê, o yê to rê. Ey vano xalo hadê ma pîya şî. Pîya şonî yenî, heke zîfti bila kerdo, wêra pêro zîft o. Dizd Elo vano xalo ti ewta vind, ez şona. Ey vano tamam. Dizd Elo xo dekeno yewna şekil, heway cinan keno xo, nêzdî şeytanî fîneno şono zere, di tenekî altûnanê xo dekeno. Ey xal wêra vindeto, xal zî bonderê nihay bîyo, bonderê dizdî bîyo, kermê dizdî yeno bide, vano Elo şi, vano ez ewta çarun ca bide nêkeno. O zî dima şino. O zî waxto ke dima şi zîfte maneno, xo têdan tiro şono war, xo têdan tiro şono war, xo têdan tiro şono war, tede mireno. Ey dizd Elo wêra ra agêreno, yeno hewnêno eger xale manê zîftî di mendo, eger merdo. Vano hey wax ma sekî, wellahî vano qeral vano, vano zano xalê min o, vano gedanê jê zî kişeno, vano mi zî kişeno. Vano seka ya Rebî, dişmîş beno, vano qe newa nêsazno, gêno şimşîrê xo veceno, serê xalê xo dara keno û altûnanê xo gêno, vera xo dano kê xalê xo yeno. Yeno kê xalê xo, vano xalcî, vano ha, vano ma şî dizdê û vano xalê mi tede mend, vano merd, vano wela mi serê jê dara ke erd, vano eno sere bigî, wa tirawtişê rê dek manê mezelî, wa yew nêveyno. Bo wellahî eger qeral veyno esto to zî kişeno, gedanê to zî kişeno, mi zî kişeno. Ho eno di altûnî zî bigî, borê, besê şima nêqedênê. Ey waxto xalcî enî bermena vana di altûnî bigî, di tenekê altûnî bigî, xalcî vana tamam. Ey Elo vano rindek ez dizd a, ez şîna di meytê xalê xo bera. Vano ti vinde ez zî to rê ana. Ey bino serê sibay, Elo şono yew herî gêno û herî gêno, herî gêno, cilo rengên herî ser nano. Şono yew tembur zî gêno, yew saz zî gêno, yew fotêr serê xo ser nano, cilanê cîngenan xo ra dano û vera xo dano niha. Vera xo dano cawo ke hazîne ya, vera xo dano wêra. Ey veng, saray zî veng şîyo bide, vato altûnî şî, yew merdim wêra zîfti mendo, cinaza wêra ya, xeber şîya saray, saray kukirikmîş beno. Veynda nihanê xo dano, veynda çîyanê xo dano, veynda wezîranê xo dano, aqilmananê xo dano, vano şima se kenî, vano ma se kî, vano ma newbeçîyan vêşî bikî, newbeçîyan vêşî kenî. Ey Elo zî tembura zî vîye da û sazê zî dest û herê xo nîşeno, cilê herî zî reng pa û gulokî pay kerdî, vano dê gulo. Ey eno şono, şono, neyse, şono, ey newbeçî tira hewnênî, vanê wellahî yew cîngene hanîko hame, vano eno cîngene ko tembur dest a, zano deyran biko. Wa emşo bêro hetê ma deyran biko, ma pey tikê rehet bî. Xemê ma vila bo. Şonî vernîya zî vanî ti aşik î, vano e, ti cîngeney, e, vano ti zanî tembur piro dî, saz piro dî, vano e, vano ti zanî deyrî bikî, vano ez zaf weş deyrî kena. Ey vano bê emşo ma rê deyrî bike, vano ney, vano ez esla deyrî nêkena. Qey deyrî nêkenî, vano bo ay wêra di esto ya, ay merde, ay serê jê dara kerdo, vano ay behendê şew herê mi tiraweno. La eno senî wa herê to tiraweno, eno nişno to herê to bitirawo, vano wellahî, vano ez nîna. Çarnenî, nêçarnenî, ey bawo vanî waxto ke ti bê, eke ê herê to tirawit ma di tenekê altûnan danê to. Ha, vano ay çax bi. Ey dizd Elo şono înî tembur keno, deyran vano, ey în rewna ra nêkewtî, enî payî bê dizdanî û pêro tek tek rakonî, rakonî, Elo hewnêno pêro rakewtî. Elo hema wardeno, şono herê xo akeno û ver bi xalê xo şono, xalê xo wera gêno ke resne fîneno bide, ha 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 ha, ey zîftikî wişk bîyo, xalî manê nihay ra veceno, manê qîrî ra veceno. Gêno ano herî wenano û vera xo dano kê xalî. Şono ke dano biro, vano xalcî, vano ha, vano mi cinaza xalê xo erda. Vano enî bigî bêveng, bawo dek manê nihay, manê mezelî wa yew nêvêno, ez to rê di tenekê zî altûna gila ana. Ey ayna soz daw bide. Vana temam. Ey gêna cinaza teslîmê nihay kena, çî keno. Xalcîya xo kena û o gêrî yeno. Herê xo zî wêra vano gêrî yeno. Ey yeno ek newbeçî hema hewn d î, o zî xo man şono mandê jîn derg keno, çakêtê xo fîneno serê xo ser, goştareno. Dî ki newbeçîyo yo warîşt va ha ho, ha ho, ha ho, va herê cîngenî zî ewta nîyo, va ayk serê jî dara beb, ay termi cenaze zî vay her tirawito. Heway ew ewka ay veynda ay dano, ay veynda ay dano, pêro wardenî, Elo zî wardeno. Vano çi weno? Vano hal, hewal vanê, wella herê to tirawito, vano a serê jî dara bi o zî ewta nîyo. La vano mi şima ra va, mi şima ra va, mi va eno mêrdim, ez tira fehm kena, bandê herê mi tiraweno, şima çarna nêçarna mi nişna şima. Ey vanê bawo, vanê ma zaten soz dawo to, ma di tenekê altûnanê to danî to, ti şo, dela ma vê qiral se keno ma. O di tenekê altûnanê xo gêno, vera dano kê xalê xo. Şono hetê xalcî, vano xalcî, vano ha. Vano bo ez hameya, vano hon to rê di tenekê altûnî zî bigî, hînî heqê to nêmend. Heta tornê to zî estî, besê şima wo. Vana temam, hadê kê to awan bo. Elo agêreno, Elo agêreno, ey roj Elo şono saray, şono în goştareno. Ey gilana xeber dekona saray, qiralî ra vanê emşo gilan dizdî amey, bengçî xapênay, vano herê xo erdo wêra besto, û vano altûnî tirawitî, vanê nêza se bîyo, ey niha veyndano, qiral veynda çî dano? Veynda bengçîyan dano, vano eno çi gure wo? Vano wellahî, vano yew cingena hame wêra û vano ma zaf betlay, ma va tembûr dest bî, ma va ko bêro ma rê deyrî biko, ma ê va ez nîna. Ma çand ra va, ê va ez nîna. Ê va bo ay cenaza ko wêra est, ay termo ko wêra esto bê sere, ay herêm tiraweno. Vano ma çarna nêçarna, ma va madem ki eger o bitirawise, ma ko di tenekê altûnan bidî to. Ti bê ma rê tembûr biko. Vano wela hame tembûr da piro, za weş zî vatê, vano ma nimacî wariştîk ne herî û ne ay termo. A cenaza her tirawit û berd. Vano ma soz zî da bide, va ma di tenekê altûn zî da bide şi. Ey qiral veynda gila aqilmananê xo dano, veynda wezîranê xo dano, we aslanî kukirmîş beno, vano şima se kenî, vano, vano rî ma çin o ma hêdî vejî teber, vano eno dewa qarşî ma di, vano Reşo Axa hero xeber erşaweno mi rî, vano ti çi qiralî ki ti nişnî yew dizdî. Hinî rî mi nêgino ez veca teber. Enî dişmîş benî, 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 vanê qiralêm, vanê ha, vanê ma yew hewa kenî. Ma se kî? Vano ma yew deve, ma gênî yew eqîbê altûna dekenî, pir kenî, ma devî wenanî û ma devî veradanî manenî şehîrî. Vano kamî destê xo vist deve, ma yê tewşenî. Ey de vano baş o, de hatî. Ê Dizd Elo zî saray do veng şono Eloy. Elo vazdeno şono ayre ra yew niha gêno, yew tay cewî gêno, taneno, o zerê şehîr de kepek fîneno, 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 beno berê xo ver. O manê hewşê xo zî tay fîneno, berê xo akerde verdano. Ey devî vera danî manê şaristanî. Deve gêreno, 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 ey cew veyneno. Kepeka cewî veynena. Weno wêra, weno, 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 bedeb şono, bedeb şono, bedeb şono, şono berê Dizd Eloy ver. Dizd Eloy vera şono dekono hewşê jê, Dizd Elo gêno berê xo padeno û beno altûnanê xo dero ronano, devî gêno sera birneno. Devî sera birneno, devî keno niha, keno qawirme. Deve keno qawirme, veng şona qiralî, şaristan, vanî deve tirawit bira, yew wekî nêdî. Axa hêrs, qiral hêrs beno, vano şima eno gure kenî, şima nêzanî bikî, vano daha rî ma nê Allah rî, vano ez ku yew non biderda. O zî gino ay pertala qula veceno, destê xwu derg keno, vano hon to rî no, wexto ke ona vano Elo dano piro polê jê dara keno. Polê jê dara keno, Xirîstîyan vano axlim bavo, axlim bavo, axlim bavo. Elo rayîrê xwu ser no şono. Şono rayîr ra zî yew gumboyê awi gêno dekeno binê çengê xwu û ha ewta ha wêra şono çadir ver, bengçî nêvênê xwu fîneno yewna şekil mekil şono zerê çadir. Şono zerê çadir, keynek ê veynena, o zî keynek veyneno, ey keynek honena Elo dergo, barîyo, yaqişlîyo, keynek zera jî dekona. O zî zera jî verê keynek de esta. Keynek ra vano ez ameya ke ti mi rê bizewce. Keynek vana temam. Soz danî yewna. Ey sozê verîn, wexto ke yew cenî û yew carmêrd yewna biwajî soz bidaynî yewna, ma rê jîn aywa bînî bi qewlê verîn o. Elo ya rey de zewcêno a şew, a şew hetê ja de maneno, destê nimacî keynek ra vano ez şona teber. Keynek vana ti gere nêşêrî, vano la vana ez şona teber, îhtiyacê mi esta, ez şona destawa kena, mîza mi yena. Ey zor dano keynek, keynek vana de temam. Vana ke, Elo vano ti, keynek ra vano ti îna nêkena, ha enî polê mi tewşe, vano ez ewta tebera mîza xwu kena. Ey verê ceyran, lamba çî çinê bî, ey keynek vana temam. A destê merdî dano keynek dest û ê dest yew niha sêx esta, dano nihay ro. Dano gumbo ro, gumbo vano quli keno, gumbo vano vij, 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 vij. Veng dano. Ey keynek ra qay o mîza xwu keno. O wexto ke dest dano keynek dest, o remeno şono. Keynek vindena, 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 la bi 5 deqî, 10 deqî, 15 qedê ena mîza Eloyî bi çi destî senî ke ancena yew dest ya dest yeno. Ya dest yeno, nimaj bena, xeber dana pîyê xwu, vana dizd hame, vana hetê mi, mi rê zewce, vana mi destê jî tewîş, vana destê mi dest ama. Ey xeber şona axayî rê. Xeber şona axayî rê, qiralî rê, qiral veynda nayê dano. Veynda wezîranê xwu dano, veynda aqilmananê xwu dano, vano hela bigêrê, vano eno gure çi ecêb o. Vano destê xwu zî wêra verda, vano altunî berdî, vano keynek rê zewce. Ey keynek rê mend aşo, keynek zî hemle bena, keynek 9 aşm û 10 rojê ca qedênî, keynek zî nabena. Yew gede derî beno. Yew gede derî beno, xeber dekona niha, vanî ma sekî, vanî bigêrê, manê eno şehîrî man de kam destê ci yew çinê bo, demek destê dizdî yo, dizdê ma ay o. Gêrenî manê şaristanî, gêrenî, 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 ke bi ke gêrenî, ke bi ke gêrenî, şonî kê Xirîstîyanî. Kê Xirîstîyanî ke destê jê dara kerdo û naleno kerdo, gedê jê estî, vanê dizd ti, vano heyra ez dizdi nîya. Vano ez keye d' bîya, vano cenêk non pewt, vano yew ewta ra vêrt, va qay Allah rê ez veyşan a, yew non bido mi, qay Allah rê embazê mi şî yew non bidê mi. Vano mi zî ena paca ra vet destê xo derg kerd, yew non anî bider da, vano şimşêr da piro destê mi dara kerd, vano destê mi berd. Ey enî de înî heqîn virazîno ke dizd o nî, o feqîr o. Ey vanî temam. Yenî hetê qiralî ra vanî, vanî ma sekî, vanî willa vanî bew mi ra bonî. Vano xezîne ser o ke, vano deve be. Vano manê şaristanî altunî arê kerd. Vano keynek be hame altunê keynek berd, keynek rê zewcîya. Vano eka yew gedê jê zî esto. O vano eno dizd zaf meşhur o, ma nişnî. Ey Reşo Axa zî axayê şaristanê qarşî yo, her roj ay ra vano, vano ti çi qiralî kî ti nişnî yew dizdî. Eno vano, vano hîdê rî ma nêmend. Nihay ra vano kî, çîyanê xo ra vano, aqilmananê xo ra, wezîranê xo ra vano ma sekî. Enî vanê, vanê qiralê mi ti zanî ma sekenî, vanê ma sekenî. Vanê ma gûnî şona gûnî ser. Vana ma ti veyndi wa her kes bêro saray. Vano ma gedî veradanî, gede şi verika kamî dizd ay o, pîşî şono pîyo. Gûnî gûnî ancena. Ey gênî niha veradanî, veyndanî, delalî veyndanî, vanî siba gerek her kes bêro saraya qiralî ma gerek bêro. Her kes vanê Elo zî yeno. Elo zî yeno wêra binê nigan de roşeno. Elo wexto ke şêro, rayîr ra yew merre û xişni gêno lor, yew pisîng zî gêno. Merrî dekeno tonika xwu, pisîngî zî dekeno binê eba xwu, o zî şono wêra roşeno. Ey gedî veradanî, gede gêreno, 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 gede şono enê hetê Eloy, Elo gêno ana, merrî gede nawno, gede terseno, gede agêreno şono verika bawkalê xo, vano bawkalê mi. Oxil, vano bawkalê to ez a, pî to ez a, vano bigêr, esil pî to kam o şo ê vey. Gedî gilana açarneno. Gede gilana açarneno, gêreno, gêreno, manê me naye de gêreno, gêreno. Gilana şono hetê Eloy, Elo nara pisîng gedî nawneno. Pisîng senî gedî nawneno, gede terseno, gilana agêreno şono verika bawkalê xo, vano oxil, vano bawkal temam, ez bawkalê to ya, pî to ya. Ama vano esil pî to kam o şo hetê ay. Rabînê gedî veradanî, gede gilana gêreno, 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 gede şono niha. Gede şono, ver bi Eloy şono, Elo gêno merrî veradano, pisîng zî veradano, pisîng sere bi merrî ser nana, ay vanî merre, ay vanî pisîng, ay vanî nêza se bi, Elo hema gedî gêno dekeno binê eba xo no, yalla remeno yeno ke. Gedî ano. Gedî ano ke xeber dekona, vanê şima se ke, vanê willa dizdî gedî zî, dizd gedî zî berd, vanê nêtewşa. Ey qarşî şehîr, ay qiral wîyêno, Reşo Axa girêno, vano lea, vano ti çi qiral î, ti çi însan î, ti nişnî yew dizdî. Vano, vano devê to berd, vano sarayê to veng kerdî, vano keyna to be, vano gede tira bi, vano çi nêerd to serî ser. Ey vano ez seka. Nihay ra vano, veynda nihay wezîranê xo dano, veynda aqilmananê xo dano, vano ma sekî, şima vanî se, enî vanê, vanê qiralê mi, vanê ma nişnî enî mêrdim. Ma enî mêrdim rê yew efo qanûnî virazî, wa bêro teslîm bo. Ti vaj ma qarmişê to nêbenî. Zaten keyna to cenîya jê ya. Tornê to zî pa esto. Ma nişnî jê. Wa o bêro tê efo bike. Ma tira vaj kî vaj eno Reşo Axa and qala mi keno. Yew gure derî bike. O ku helbet to rê yew çî vajo. Vano ma ana bikî, vano. Wullah, vano, ana wa nêbeno, vano, feqet ma mecbûr î. Qral veynda delalîyan dano, têlan da, vano, veyndênê, vano, bidê dawulan, vano, milet ra vajê, axay ino dizd efo kerd û wa bêro teslîm bo. Ey enî delalî dew bi dew, sûk bi sûk, şehîr şehîr gêrenî, danî dawulan û vanî dom, dom, dom. Vanî emirê qiralî û mevajê veng ame name ma, vanî qiralî dizd efo kerd, wa bêro teslîm bo. Qarmiş nêbeno. Ey Elo seko, dizd Elo şon. Şon het, qiralî het, vano, qiralê mi, vano, ha. Vano, Allah emro derg bi to, vano, dizdê to ez a. Oxil tî, he. Yaw ti her roz saray di ma rê no wenî? Vano, e, raşt a. La vano, wa şar to nêxapîno, bo dizd ti nî, wa giro veng ra megir, bo bi endê serê to dara kena. Vano, wullah qiralê mi ez a. Vano, ti înan nêkenî, bo mi gede berdo a kê mi di. Altûnêk şima qaldirbîn ser o vistî, vano, hetê mê mi di. Vano, deva mi berd, vano, mi birnaya, vano, hetê kê mi di. Vano, dizdê to ez a. Vano, yew nî. Ê erşawî, vano, şîrê kê jîya, vano. Şonî kê jîya gede awêra, eger deve qawirme kerdo, aya altûnêk tirawitî pêro wêre. Yenî vanê, qiralê mi doğrî vanê, o yo. O yo he. Ey vanê, oxil zaten keyna mi, cenîya mi, keyna mi ê to ya, cenîya to ya. Vano, gedê to, to zî tornê min o. Vano, artiq ti yenî herinda mi. Sewbîna gedê mi çin î. Vano, eno Reşo Axa esto ya. Vano, ti se kenî jê? Vano, axay mi, Allah emro derg bido to. Vano, Reşo çi beno? Vano, ti vênê se kena jê. Ti se kenî jê? Vano, ti qarmişê mi mebe. Temam, temam. Ey dizd Elo şono cawk bizan, selexane bizan, sera birnenî, wêra yew biz sera birneno, postê ja gêno, şiweno, temîz keno, mûyî jê tiro keno, weş keno, her yew mû yew saz pa nano û vera xo dano topraxê Reşo Axay. Şono bi topraxê Reşo Axay, ey şono bi meclîsê jê pir o, eger saray pirê însan a, eger şand o, Reşo şono yeno qalan keno, wesf dano, qalan keno, qala carmêdeya xo keno û bi şand her kes şikeya. Her kes şikeye, niha yeno, eno gêno, dekono manê postî, Elo şîyo binê sedirî, oy nêveno, xo têşanano, vano zing, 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 zing. Reşo Axa vano, xeyr û ti kam î? Vano, ez Ezraîl a, Ezraîl. Vano ti Ezraîl î? E. Vano ti mi ra çi wazenî? Vano ez ganî ameya to gêna bena cinet, wadê to temam bîyo. Ez gerek ganê to bigîya, feqet ez ganê to nêgêna, ez to ganî ganî bena cinet. Ti mi ganî benî cinet? E. Ey la vano mi rê îdare bike, vano emşo, vano deynê mi esto, deynê şarî mi ser o esto, deynê mi şarî ser o esto, ez wesêta xo bika hema. Vano temam, vano wa siba bo. Vindenî siba, rojo bînê eno gilana nimacî beno, qral, axa, Reşo Axa, veynda axanê xo dano, veynda wezîranê xo dano, veynda aqilmananê xo dano, vano bonê mi ra bên, vano emşo na hame, Ezraîl hame, enî ganê mi bigîyo, mi tira misaade waşto, siba ganê mi gêno. Heqê kay mi ser wa bêro ez dana. Vano herinda mi zî wa lajê mi biwî. Enî vanê, vanê padîşahê mi, vano axayê mi, vano to hewn dîyo, vano to duş dîyo, vano ma hemîn ana hewnan veynenî. Ey vano o îna ka vano hewn o, vano hewn. Ey vano temam. Ey rojo bînê gilana qral saraya xo de şan, gilana saray pir benî, qalî keno, manê milet şono yeno, vano qalî keno, ey heme wardenî, çew nêmaneno. Elo gilana şono binê sedirî, vano ding ding ding, xo têşaneno, zing zing yena. Qral, Reşo Axa vano ti kam î? Vano ez, vano ez Ezraîl a, vano ez ameya to bena. Ey vano mi va, vano, vano wezîranê mi, aqilmananê mi ra va kî to hewn dîyo, vano ney, hewn nîyo, ena gure raşt o. Ey vano temam baba, vano siba, vano bê ganê mi bigî. Vano temam, vano ti siba hamey zî yew sindoq xo rê bigî be, çimkî ma to ganî benî cinet, ma to nêkişenî, wa ti rayî ra zehmet nêveynî. Ey rojo bînê beno, Reşo Axa şono yew sindoq virazeno, vano ez êdî mirena. Mileta xo ra vano, gedanê xo ra vano, her kes vano, vano lê vano herhal axay kafa vista. Ey şan de beno, şew bena saet 1, gilana Elo yeno odê jê, vano zing zing zing, vano ti kam î? Vano ez nihaya, nara, vano ez Ezraîl a. Vano ez ameya ganê to gêna. Ey la vano ez seka? Vano to sindoq viraşt, vano mi viraşt. Vano şo manê sindoq, ez to gêna bena cinet. Axa şono manê sindoq, vano ez şiya manê sindoq, ez seka? Vano kilît bike, vano polê xo ra beste. Besteno, ey Elo şono zere, çewê ra çino gêno sindoq, kilît keno, resne fîneno manê xo, wegêno ano war, herê jî tebera wenano, dîrek ma ano melmeketê nihay, melmeketê vistewrê xo. Veynda vistewrê xo dano, vano bê veynde, vano çiqa milite to esta, eşîra to esta, wa bêro ewta. Yalniz qarmişê mi me, vano Reşo seke, vano mi Reşo erd. Eka Reşo manê sindoq o, vano e. Ey wêno, vano temam. Veynda zîn dano, vano yew vengê xo mekê. Meclîsê jê genî de beno, pir beno. Ey Elo vano, vano Reşo axa? Vano ha. Vano bo mi ra bo, vano ewta henî cinet o. Vano ez to sindoq ra vecena, vano ez tayê qalan to ra vana, vano tayê qalan gerek vacî, ez jî to vecena, ti şo cinet. Vano temam. Vano Reşo axa, vano her sekeno heway herî bik, vano hîrê ray. Eno vano e, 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 heway herî keno. Pekî vano Reşo axa kutik sekeno, hîrê ray vano ew, ew, ew. Vano pekî Reşo axa, vano pisîng sekena, vano nyaw, nyaw, nyaw. Vano temam. Vano Reşo axa, vano ez fekê kilît akena, vecî bê şo cinet. Ey senêk vecî, Reşo axa vecîno teber, bavo, eger qiralê ay şaristanî wêra o, eger wezîrê jê, aqilmanê jê o, eger însan pêro eşîra jê wêra. Reşo axa vin vano, ya vano, eno qiral tira vano, Reşo axa vano, ha. Vano to dî dizdê mi seke to. Vano ti kerdî her, ti kerdî kutik, ti kerdî pisîng, ti kure ra erdî kura. Vano dizdê mi eno îşte. Vano heqeta dizdê to dizd o. Vano kê nişnîyenî dizdî. Vano ez şima ra mi efo bikê, mi yanliş ke. Babam vano dizdê to, to keyna xo daya bide, ez zî keyna xo dana bide. Qiralîya to keno wa ê mi zî biko. Dizd Elo vano ney. Vano ne keyna to mi rê lazim a, ne qiraletîya to mi lazim a. Babam şo to rê oxir bo, ne ma ti dî, ne ti di dî. Yew ra zî çî mevaj. Hadê şo to rê oxir bo. Reşo axa rayîrî ser o şono keyê xo. Niha zî wêra mano, Elo wêra mano, ey zamay qiralî yo, gedê jê zî esto, keyna jê zî esta, wêra de dî nihayê xo reyde, vistewrê xo reyde, qiralî keno, beno wezîrê jê. Ewta estanika ma qedêna, ez vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêd bê, Allah şima ra razî bo, Zazanî ze silamî kena, ziwanê xo rê wayîrê bikê. Hadê xatir bê şima.